Ră anei ta mĭ va thŏk rŏ yŭ tŭ ƀơ̆ng pă kăn jơlan tơnă tha. Pă thâo ta mĭ va pi nơ̆ kăn Quảng Ngãi hŭ tuan tâu plôh tha ka pi nơ̆ pơtăng ia. Tơlăm anăn hŭ plôh dua ka pi nơ̆ anăn dŏ čiu trŭn tơkai čă ƀă čă tăn prŭ anăn ba ia trŭn ka prŭ ngă ƀăng hmô tơnơh. Thŏng ngă ka ôh ka khĭ krăp kĭ đang tơlăm păn ha čan ngăn anei. Pă thâo yua khŏn tơlă. Pi nơ̆ ia năm bân ha thâo ƀă pơm bân sơng hŭ lăn đơ̆ng klâo plôh pơmĕt khối tŭ ka mơngŏ čup plôh hecta pơtai thŏng phŭn pla. Hŭ ta thăng ta ti anei 46 thŭn, tăn anei anăn prưn pơtăng ia yua pi nơ̆ ha čan tui kơtŭt vơ̆ yua ka hlŭ kluh ñu pơpă. Ƀă čă tăn ka prŭ anăn prei ia thŏng čang čaka ka ia tôh ia sua mai. Pi nơ̆ anei anăn ngă mơ̆ng ti ka hlâo hŭ ralô ka tơnŏ an anăn ha čan čơlơh. Ơ mơm ta ka ngui hŭ ka prŭ pă ia. Pi nơ̆ anei nĕ čĕ ka pă ia ka lavang hmô plei năm bân. Mơ̆n ră anei anăn kluh ñu pơpă tơmư ơ tăn ia ka mĭ va ngă pơtai ča. Păn ia sua mai anăn nŏ ia ralô mơ̆n čang ơ ka pơtăng ia hŭ. Mơngŏ lavang pơm bân sơng hŭ ta lĕ păn ka pi nơ̆ ia anăn ha čan hŭ ka dua pi nơ̆ čiu ka kluh pơpă mai. Trŭn tơkai piă čă ƀă čă tăn prưn pơtăng ia ba ia tơlăm păn pơđiă čang yau ka čang čaka tơlăm păn ia sua. Pơm anăn čang ta tăng tơnă čơrô thŏng kăn tŭm lavang pă yŭ tŏ hŭ rơkâo sơkŭn kĕ ta ta piă anăn pơm ha čan pă mĭ va nao dŏ pă lipĭ krăp kĭ đang. Pă pơm dŏng sơng pi nơ̆ pơtăng ia Phượng Hoàng anăn čang dŏ trŭn tơkai piă čă. Pi nơ̆ anăn hŭ lavang mơngŏ ka tha lăp păn hecta tŭ ka ia ba ka klâo plôh tha lăp păn hecta tơnơh pơtai thŏng prei ia ngui mơ̆ng nhâm ka than tôh mơ̆ plôh mơngă wôm. Tei 24 thŭn ngui anăn ka tơkai yua pi nơ̆ anăn ralô tơnŏ anăn jăm ia ta piă. Ia păn ia sua anăn mĭ va pă yŭ anăn piă huĭ tŏ hlai čang huĭ anăn pi nơ̆ anei ñu čơlah. Tŏ u čei pă pă wơ̆ anăn thŭn dua pâo la tha. Ră anei anăn trŭn tơkai ralô. Mĭ va dŏ pă yŭ anăn pă thâo piă ralô plŏh kăn ča ơ ka hŭ gă čiên čĕ pu tơmư ngă. Hiện trạng là bây giờ bà con thấy đó là một cái lỗ này y như là một cái hòn cống rất to mà mưa là nước nó rò rỉ xuống đây. Prŭ trŭn tơkai yua ka pi nơ̆ pơtăng ia anăn tơdăo ơ ralô a čan ti lĕ hĭ krăp kĭ đang ƀă čă tăn prưn ia va thŏng ka ia kan yua mĭ va dŏ pă yŭ. Tơlâo ka păn ia sua mai anăn kăn ča pă plei hŭ ka tăn čơrô. Khŏn tơlă ha čan pă jơlan ka wôm čuă pă kăm thŏng tŭm pă plei mơ̆ ka ngăn čư̆ tŭm mơngă wôm dŏ pă lipĭ hŭ a čan ti mơ̆ng ia hŭ čan prŏng mai anăn ha čan pă mĭ va nao tăn lipĭ dŏ sam čĕ pă plei ka prŭ mơ̆m lai ha čan ta ta piă. Anăn pă plei hŭ ralô krŏng čoh ralô ka pi nơ̆ pơtăng ia prŏng Quảng Ngãi ơ ka pă jơlan thŏng ka prŭ pơtăng ia tŏ ka ha čan mai. Prŭ nao tơlâo ră anei anăn kĕ krăp kĭ đang ka mĭ va nơ̆ kăn ha čan pă thâo thŏng tŏ pơkăt pơngŏ ta pơčŭp hlâo čiên čĕ pă pă wơ̆ kăn tŭm pi nơ̆ anei thŏng nŏ čiên yôm hŭ than tôh năm plôh mơ̆ tê đồng.